Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын. Балезино ёросын Кеп шур вамен выж лэсьтозы. Тукташ гуртэ табере капчиен вуыны луоз ни. Азьло выж уродэн, со вылтӥ транспортэн ветлыны лэземын ӧй вал. Со сяна, Тукташ гуртэ нуись сюресэз но выльдыны чакламын. Кеп шур вамен ик выж лэсьтӥське на Игра-Глазов трассаын. Со сяна, Балезино ёросын трос выжъёсты тупатъяны кулэ. Ваньмыз сямен ик соос Удмуртиысь автомобиль сюресъёсты азинтон элькун программае пыртэмын. Ӝыныез улӥсьёс газэн, мукетъёсыз пуэн эстӥсько. Таӵе югдур кылдэмын Пичи Пурга ёросысь Сизя шурын. Гуртын ог палаз чагыр эстӥськон 13 ар талэсь азьло вуиз. Нош мукет палаз али ке но возьмало на. Та пумысен ӵемысь ченгешонъёс но потло. Ку та гуртын керетонъёслэн мугзы уз луы ни, таяз адӟытонамы. Вот так, Коля. Эльза Шмыковалэн кузпалыз палэнын вахтаен ужа. Пуэн герӟаськем уж ӵемысь кышномурт пельпумъёс вылэ лэзиське. Валамон, пу пилыны муртъёсты курыны луэ. Но со понна коньдон тыроно, сюрс но ӝыны манет. Гурт уж дунъя лыдпус ичи ӧвӧл, но со сяна но шугъяськонъёс тырмыт. Баллонлы ветлыны кулэ Агрызэ, баллон заправлять тыны. Чылкыт деревняын луэ газлы, газ ке вань. Милям чисто мусор, мон отын педлон, мынам али гуртын огнам, чисто ужын кошкылэмын, кыдёкын. Утялтыны некинэн. Таӵе шугъяськонъёс сярысь уг тодо мукет урамын улӥсь бускельёсы. Отын чагыр эстӥськон 13 ар талэсь азьло кыскемын ини. Нина Лебедева та гуртэ Мурманскысь вуиз. Отын но туэ толалтэ кадь ӧй кынмы, шуэ кышномурт. Быдэс нуналэн гурез эстоно луиз, но юртысь термометр 8 градуслэсь вылӥе ӧз ӝутскылы. Я вообще не понимаю, газ вот рядом, да, 50 метров, и мы сидим без газа. Малы гуртлэн ӝыныез чагыр эстӥськонтэк кылиз, табере шуг вераны. Но туннэ гуртоосты выльысь оскыто: вуоно арын газ вань юртъёсы пыроз. Ми кышкаськом ини, что раз деревнялэн отчитаться кариськемын ни, что полностью газифицировать тэмын шуса. И кышкаськом, милем 14-ом году но уз лэсьтэ шуса. Керетонъёс но ужпумъёс калык улӥсь пӧлын потылэ туннэ. Малы озьы луэмын, секыт вераны, кин виноватэз, кин отын, администрация, республика или интыын валче кузёос кельтэмын-а сое, туннэ ум тодӥське. Туннэ нуналлы проект дась, со понна нимысьтыз коньдон 350 сюрс манет висъямын вал. Озьы бере, оло, ужъёс зэмзэ но вуоно арын ке но кутскозы. Надежда Николаева, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпи садъёсты ӝутыны коньдон вуоз федерал бюджетысь. Туэ субсидиос висъямын луозы 72 улосъёслы. Уксё кутӥськоз выль нылпи садъёс лэсьтыны. Кӧня коньдон вуоз шаере, вераны шуг, пусйизы дышетонъя но наукая министерствоын. Но уксё туж кулэ. Туэ шаерын 16 нылпи садъёс, куинь школаос но сизьым школа-садъёс ӝутыны чакламын. Та лэсьтӥськон ужъёслы луыса, 3 сюрслы ятыргес покчиос нылпи садъёсы ветлыны быгатозы. Туннэ 11-тӥ классэз йылпумъясь 645 егитъёс информатика, 1700 котырез биология, 1500-лэсь ятырез история тодметъёсъя ЕГЭ эскеронъёсты ортчозы. Бӧрысь 3-тӥ инвожое математика экзамен сётозы ортчем аръёсы школаез йылпумъям егитъёс. Нош 6-тӥ июне ЕГЭ нунал тупатэмын физика но кунгож сьӧр кылъёсты сётӥсьёс понна. Туэ егитъёс быръизы англи, немец, француз кылъёсты гинэ. Ортчем арын списокын вал на испан кыл. Берпуметӥ экзамен нунал, 13-тӥ инвожо, тупатэмын география но литература тодметъёсъя. Элькунысьтымы шуге-леке шедем нылпиос понна 1-тӥ инвожоысен профильной сменаос ужаны кутскозы. Егитъёсын ужанъя министерство юрттэмен соос «Ёлочка» лагерьын ортчозы. Сьӧлта ёросысь «Шаг в будущее» нимо смена политика удысысь егит азьмынӥсьёсты дасяны тросгес саклык висъя. Нош Камбарка ёросысь «Дорога в будущее» смена огъёзъёсын кусыпъёсты юнматонлы. Нош Сюмсиысь «Мы вместе» смена сӧсыр нылпиосты но улонын секыт учыръёсы шедем пиналъёсты огазея. Ӵошен соос спортъя, тазалыкез юнматонъя, быгатонлыкъёсты азинтонъя пӧртэм ужрадъёсы пырисько. Дэриос тыршо нылпиослы Атыкай шаерез гажан мылкыд пыӵатон бордын. Удмуртиын туристъёслэн кыкетӥ фестивальзы улсын Байгурезе тубозы. Вашкала легендая ужрадэ пыриськисьёс гурезь йылэ киязы юонэн тырмытэм стаканэз тубытыны кулэ луозы. Вормисе потоз тужгес ичи вуэз кисьтаса тубем мурт. Солы диплом но коньдон кузьым чакламын. Ужрад Чупчи шурлэн ярдураз ортчоз. Байгурезе тубон меӵ инты етӥ инструкторлэн чакламез улсын радъяськоз. Фестивальлэн программаез озьы ик бард кырӟанъя «Вёрсты» конкурс, мылкыд карисьёс озьы ик гитараен шудонъя концертэ пыриськыны быгатозы. Туала улонын вашкалаеныз тунсыкъяськисьёс ялан йыло. Кырӟан-эктон гинэ уг вӧлмы, азьвыл арбериос табере юртъер котырез шулдырто, вашкала дӥськутъёс адямиез кильтро каро. Сьӧлта ёросын 78 аресъем песянай Елена Борисова туж тодмо но кулэ адями. Кыр гуртысь йӧскалык культурая центрын со валтӥсь кибашлы. Маин со данэ потӥз, Светлана Добряковалэн возьматоназ. Киын пурт, сиктан, куткаб, нин. Сюлмын нош кырӟан. Озьы кутаське кут. Сьӧлта ёросысь Кыр гуртысь Елена Борисова кызьы 12 аресын басьтӥськиз та уж борды, туннэ ке но, 78 аресаз, пуниське. Кутскиз куанер улэм-вылэмысь, азьланьтэ но коньдон тырмымтэ буген. 70-эн вузай, оло, 30-эн вузай кут, базарен вуза Сьӧлтала. И то басьязы. Сэре постепенно добавила, добавила, тани 350 али за пару ке мынэ, туж уксё потэ ини. А носки кертӥськод, тӥяськод, а изьгонлы дано, миськоно, 250 мар луэ, дважды тӥни тэ кутало. Кут вузам коньдонэз пиезлы машина басьтыны но тырмиз. Тырме на бордаз улӥсь нуноксэ дышетыны, чыжы-выжыосызлы но кузьмаськыны. Вань ке марлэсь кутаны, ӝыт ӵоже одӥг куз пыдкук дась. Начиная татысен, мынӥськод, ныръяськод, собере тань татчы ныр пӧрме ини, тӥни та пӧрмем ныр гинэ со луэ но, собере со выльысь тӥни та гозъез тазьы понса, котыртыса, тань та обушник шуиське, тӥни та лицо, таиз пятка, тӥни та пыдэс, куинь полэс кутано луэ. Уже туж сюлмыя, шуэ песянай. Сизьым ар пала пыдъёсыныз ветлэмез уг луы ини. Пук но кута. Берло аръёсы та ужезлы луыса, Елена Александровна ёросын туж тодмо но кулэ адями луиз. Улон тунсыко берытскиз. Трос гинэ кут курыса вазисько дораз. Гуртысьтызы йӧскалык культурая центрын песянай тӧр шорын, ужъёсыз син шорын. Наверное, она самая популярная у нас, потому что, я не знаю, в районе кто-то занимается, не занимается плетением. Постоянно бывают гости и хотят увидеть, посмотреть, как сейчас модно говорить, мастер-класс. Учкиськод ке, кут огшоры вашкала пыдкук. Но та дырозь солэн кулэлыкез ӧз быры. Арысь аре тунсыкъяськисьёс трос но трос луо. Дуныз солэн вылтусэз бордын ӧвӧл. Дуно со инкуазь материаллэсь быдэстэмезлы луыса. Уката но дуно арлыдолэн киыныз, сюлэмез поныса кутамын шуыса. Ну, табере дась, дискотекае мыныны. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.